Tangah rumah ko ado manaruah bungo nan kambang. Manolah dunsanak kami yang baru datang. Ikonyo kami. Sabalun kami manjawab kato dunsanak, talabiah dahulu juo kami maminta maaf. Mungkin nanti takato juo di kami nan indak, tasabuik juo di kami nan bukan. Antah salah baco batuka huruf, antah salah latak batuka ambiak, antah salah ijo batuka pulo maknanyo. Maklumlah kami ko dunsanak, ibarat angin kancang, galombang gadang, payah urang turun ka lauik. Kok bajalan kami balun jauah, pangalaman kami kurang, ilmu balun ado pulo kek kami agak sadang ambuih. Adat jo pusako kami nak ado tahu, kanun jo resam kami indak jaleh, budi bahaso tabayang pun kek kami indak. Itu adolah ateh kakurangan kami. Kok kecek urang, ilalang dikabek arek, disisiak buek ka lantai. Kami bilang ko mano yang dapek, mano yang kurang, iyolah bagi urang cadiak pandai. Ujan rintiak-rintiak, lauak masiak dalam talago. Kami ko kok dikecek pandai indak cadiak, dikecek cadiak banyak pulo di kami yang lupo. Nan kami tingga di Luk Mukuang ko dunsanak, jauah juo dari kota, jauah juo dari kapandaian. Indaklah kami tahu, pabilo maso nan ka batuka, pabilo zaman nan ka baubah. Kota Fajar pakan Minggu, sampai urang manjua lado jo lipah. Iyo bana kami mintak maaf juo talabiah dahulu, kalau takato di kami nanti salah. Antah apolah kami jawab ko dunsanak, sakik juo rasonyo kapalo kami mamikianyo, baiak juo ludah untuak manyambuikannyo. Tapi apolah dayo, daripado bakecek, pantun urang tuo kami, baliak kapa ka tanah Arab, singgah bamalam di Malaysia. Daripado kato dunsanak yang datang dari Batu Itam indak tajawab, bialah kami cubo-cubo sambia balaja. Kalau gayuang datang tantu disambuik. Kalau mangirim surek, tantu ado alamatnyo. Kalau kato yang datang sapatah duo, tantu dimintak pulo jawabannyo. Dari Taluak kito ka Labuan Haji, sabanta kito di Kota Sawang. Kalau dunsanak batanyo kapado kami, memang di tangah rumah ko kini iduik, ado manaruah bungo nan kambang. Manolah dunsanak kami ko yang di tangah rumah? Ikonyo dunsanak. Alah mamacah alunan galombang, tantu bagoyang aia di kualo. Hati kami yang datang alah sanang, rupo bungo nan kambang ado di siko. Tapi sakali lai, kami nandak jaleh-jaleh juolah batanyo. Hanyuik batang, hanyuik cendano, hanyuik kalopak kayu lilin. Kami ko datang nandak banalah batanyo, apo bungo tu di ganggaman yang lain? Hanyuik batang, hanyuik cindano, hanyuik bungo jo kalopaknyo. Kalau dunsanak datang nandak batanyo, bungo kami kecek ibu kecik, batang di ganggaman ayah jo bundonyo. Manolah dunsanak kami ko yang di tangah rumah? Ikonyo dunsanak. Kalau baitu kato dunsanak, bialah kami cubo batanam mumbang. Daripadonyo hiduik di tapi tabiang, daripadonyo hiduik di balunan. Buliahnyo bahurek bakatunjang, babuah, babungo, badaun labek. Mungkin daun nan sahalai bisa buek ka suluah urang kalam, buahnyo dimakan urang sanagari. Kami ko ceceh bukan karano aka, kami ko geding bukan karano kain. Maklumlah, hiduik dalam tanah lingka ko harus tolong-manolong. Kalau yang kayo, manolong dengan ameh jo perak. Kalau yang pandai, manolong dengan ilmu aka. Kalau kami yang bodoh ko, ko tanago di badan yang dapek kami barikan. Kasiak putiah jo kasiak bulan, panimbun jalan di pagi ari. Kalau kasiah kapado Tuan, ikolah tanago di badan yang dapek kami bari. Kami ko datang ka Batu Itam, ado mambaok saikua kumbang. Kumbang kami ko bukan pulo sambarangan kumbang. Kumbang kasayangan ayah jo bundonyo, pamainan niniak samo mamaknyo. Tabang batinggi manyapu awan, sayok babintiak balam Jambi, lusa mamang kipeh Cino, mato e biru kaduo e, aso-aso di daerah Batu Itam, ikolah kumbang kami yang paliang gagah e. Walaupun tinggi bana kumbang kami ko tabang, bungo dunsanak ko tatok di dalam angan-angan. Alah balayia si kapa dagang, pamuetan barang Cino, aso e kalau indak bungo di ganggaman urang, ikolah kumbang kami, nandak banalah mampasuntiangnyo. Manolah dunsanak kami yang baru datang? Ikonyo kami. Rupo-ruponyo, yo, ayam jantan tibo tabang ka palak, tibo di palak mamakan padi. Patuiklah kami caliak dunsanak yang datang dari Batu Itam. Elok bana tagalak-galak. Rupo nandak mampasuntiang malah si bungo kami. Di siko sabalun dunsanak mampasuntiang bungo kami, kami nandak batanyo saketek ka dakek dunsanak. Apo dunsanak di Batu Itam cako alah labiah pikia, mandakek bungo kami? Karano bungo kami ko ibarat bungo dadak, dunsanak, talatak di ateh sayok, sirah nan ado, harum pun indak. Kecek urang tuo kami, salembaro robek sarang, sarang dibuek jerami. Sado ado, sado diuntuang urang. Mungkin mano yang kurang, itulah bagi untuang kami. Cubolah dunsanak pikia sakali lai, untuak mandapek bungo kami ko. Kecek urang tuo kami, dunsanak, taganang aia di tangah sawah, tampek urang mananam padi. Apo dunsanak indak manyasa jo maraso susah, untuak mampasuntiang si bungonyo kami? Manolah dunsanak kami ko yang di tangah rumah? Ikonyo dunsanak. Sabalun kami barangkek ka tampek dunsanak ko cako, kecek niniak mamak kami di tangah rumah tu, "Hai anak matuah, kalau balayia dak sampailah ka pulau, kalau manggado dak sampailah ka sasaran e, kalau bajalan dak sampailah ka tujuan e." Bak kecek urang Aceh, tajak beutrôh, taeu beudeuh, bèk rugoe meuh sakét haté. Kapa balayia dari Jeddah, pamuetan panumpang haji, tiliak alah pandang pun sudah, indaklah ka badan kami ka manyasa lai. Manolah dunsanak kami yang baru datang? Ikonyo kami. Alhamdulillah, dunsanak indak manyasa mampasuntiang bungo kami. Mudah-mudahan dengan doa kita basamo, kumbang jo bungo ko dapek mambina sabuah rumah tangga yang sakinah, mawaddah dan warahmah sampai akhir hayatnyo nanti. Cako.